วันนี้มีเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้าทุกคน เมนูแกงหน่อไม้ก็สิเข้าบ่อยเป็นพิเศษเลย เพราะว่ายามนี้เป็นยามหน่อไม้เนาะ อยากกินยามใดก็แกงได้เลย มื้อนี้ยายวิไปหาหน่อไม้ไผ่ป่าอยู่ปายนา ก็ได้มาหลายเติบเต็มตะกร้าพุ้นล่ะ มีแต่หน่อขาวๆ พี่น้องเอ้ย สะออนสะออน อยากกินยามใดก็ไปปายนาก็ได้กินแล้วจ้า มีหน่อไม้ไผ่ป่าหลายๆ ขุดหน่อไม้นางดิน ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อขาวๆ เอาโลด ถ้าเสียมคมๆ แหน่จักหน่อยคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้หั้นเสียมของยายวิก็สิบ่คมปานใด มันเป็นเสียมเก่าตั้งแต่ปีกายแล้วจ้าทุกคน บ่ได้ซื้อมาใหม่เนาะ มันก็เลยบ่ค่อยคมปานใด ความจริงแล้วเนาะ เสียมเวลาเฮาใช้งานโดนๆ มันก็สิคมเด้ แต่ว่าตัวนี้หั้นบ่คมก็บ่คมแท้ๆ ยายวิมักหาหน่อไม้ขนาดเลยเด้พี่น้องเอ้ย แฮงหน่อไม้นางดินนี่ยายวิแฮงมัก มักไปหา มักไปขุดจ้าทุกคน แต่ว่ากินหั้นบ่ปานใดดอก ถ้าเป็นหน่อไม้ขาวแบบสิหั้นยายวิก็สิกินอยู่ มื้อนี้ได้หน่อไม้นางดินหลายเติบจ้า เดี๋ยวยายวิก็สิกลับบ้าน ไปแกงหน่อไม้สู่กินก่อนเด้อ มื้อนี้ยายวิสิโชว์ฝีมือการเฮ็ดกับข้าวเองเลย ปกติก็สิมีเด็กน้อยเฮ็ดหรือว่าอีตาเวนลาวเฮ็ดให้กิน แต่ว่ามื้อนี้เป็นเมนูบ้านๆ เนาะ เป็นเมนูที่ยายวิถนัด ยายวิก็จะโชว์ฝีมือเองจ้า ก่อนอื่นเลยยายวิก็นึ่งข้าวซะก่อนเนาะ มื้อนี้มีแต่เมนูที่กินกับข้าวเหนียว ก็เลยสินึ่งข้าวกิน ส่วนเมนูหั้นมีหลายเมนูเติบ พอดียายวิเฮ็ดเนื้อแห้งไว้ ยายวิก็สิทอดเนื้อแห้งกินกับแกงหน่อไม้นำ คันสิกินแต่แกงหน่อไม้ก็ย้านแสบท้อง ยายวิก็เลยหาเมนูอื่นมาแจมนำ ก็จะเป็นลักษณะนี้ประจำจ้า เมนู กับข้าวของบ้านยายวิก็จะมีประมาณ 2-3 อย่าง แล้วก็จะทอดปลาแดดเดียวด้วย อันนี้ก็สิเป็นปลานิ่นแดดเดียวเด้อจ้าทุกคน พอดีปลานิ่นที่ยายวิขายมื้อนี้ไฟฟ้าดับจ้าทุกคน น็อกน้ำเต็มไปเบิดเลย ตายหมดเลยจ้าทุกคน ยายวิก็เลยเอามาแล่ เอาแต่เนื้อ เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บเด้อ หมักนัวๆ ออกเค็มแหน่จักหน่อย แล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็เอามาทอดกินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ ส่วนเมนูแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็สิใส่แมงนำเด้ พอดีมีแมงมาอยู่ในตู้เย็นหั้นโดนเติบแล้ว มื้อนี้ก็เลยคิดขึ้นได้เอามาแกง ใส่หน่อไม้ซะ หน้าตาแกงหน่อไม้ของยายวิเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แกงหน่อไม้ก็บ่ตายโตเนาะ แล้วแต่สิใส่ อยากใส่หยังก็ใส่ลงไปเลย ปกติบ้านยายวิก็สิใส่กระดูกหมูลงไปนำแหน่ หรือว่าใส่ปลาลงไปพร้อม แต่ว่ามื้อนี้ยายวิบ่ใส่หยังเลยจ้า แต่ที่สำคัญเนาะ ช่วงนี้หั้นแกงหน่อไม้ใส่ผักคะเป็นอีหยังที่เลิศที่สุด คันแม่นแกงหน่อไม้ไร่ต้องใส่ผักสะแงงเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งแซ่บ แต่ว่าแกงหน่อไม้ไผ่ป่าใส่ผักคะน่ะเป็นอันว่าเลิศ อร่อยมาก หน้าตาแกงหน่อไม้ยายวิก็สิออกมาลักษณะนี้แหละ แล้วแต่สิแกง แล้วแต่ สิใส่เนาะ คืออยากใส่หยังก็ใส่ลงไปเลย ความจริงแกงหน่อไม้บ่ต้องใส่หยังก็แซ่บแล้วจ้า ใส่แต่แค่ผักคะก็พอเนาะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นจั่งใดเนาะ หน้าตาแกงหน่อไม้ของยายวิเป็นตาแซ่บหรือบ่ คือสิบ่มีไผอยากกินนำยายวิดอกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หั้นหน่อไม้มันหลายคัก บ้านใดบ้านใดก็มีแต่แกงหน่อไม้เนาะ มีแนวกินของผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีแนวกินของเด็กน้อยนำเด้ ยายวิมีหลานสามคนพี่น้องเอ้ย มาอยู่นำซุมื้อซุมื้อ ค่ำมาแลงมาก็หาแนวกินให้เพิ่นกิน เฮ็ดให้ผู้ใหญ่กิน แล้วก็ต้องมีเฮ็ดให้เด็กน้อยนำ พี่โดเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้อยู่แล้ว ก็เลยบ่ ยากปานใด ส่วนเด็กน้อยสองคนนั้นเพิ่นก็บ่ค่อยกินเนาะ ก็เลยเฮ็ดไข่เจียวให้เพิ่นกินต่างหาก วันนี้กินข้าวแต่หัววันเลย แล้วก็สิมีเจ๊และพี่เพิ่นมากินข้าวนำ บ้านของยายวิก็สิเป็นลักษณะนี้แหละจ้าทุกคน เวลากินข้าวก็สิเห็นคนหน้าตาแปลกๆ มากินข้าวนำประจำเลย มันเป็นปกติของวิถีชีวิตของบ้านนอกเฮาก็เป็นแบบซี่แหละเนาะ